Happiness, I dẹghe video ne u ru against ivbi Ẹdo eva, ọkpa okpia, ọkpa okhuo. Iran eva na ne uwẹ ru video na na, ọkpa na gha iye, ọkpa na gha erha. Happiness, Happiness, avbe emwa ọre u fi unu gie vbe live video na. Avbe emwa ọre u tie ẹbọ na vbe live video na, Happiness. Happiness, gbe ne egbe ye egbe. Ka mẹ nọ, mẹ nọ rhie uwẹ ladian vbe live video na, tie ẹbọ mẹ nẹ. But I vbe rẹn wu emianmwẹ vbe iyeke. A miẹn emwi ne u ma he ta gin na mwẹ. Ba unu lele Esther Edokpayi khian, de ba unu lele Destiny khian. Wẹ i gue Destiny guan, u na gue ma okhanmwẹ guan. Emwi na tie wẹ ye, Happiness, u ye mwẹ ye, u ye vbe mwẹ ra? Erha tie wẹ nọ wẹ, a, ọmọ ovbi mwẹ na, lare, ọmọ ma tie ẹbọ guẹ, wa gu ghe fi unu gie iran ba mwẹ tu gualọ ighe dẹ. Happiness, ogbẹde nian, ọ ma guẹ guan. De iran vbe okpia na khọn, ighẹ VDM, VDM khọn, enu a i ta wẹ ne u lao, ne ọ na mu ye otọ, ne ọkpa mu ye otọ. Egbe vbene uwẹ ya bo yẹn, vbene uwẹ ya ru emwi, wẹ te u zẹ do lare, ẹko ruẹ wẹn gbe uẹ. Wẹ a yerre, vbene I ya hẹn wẹ, ne I tama ivbi Ẹdo ya fẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na. U bu mwẹ a de wẹ u ku lele Stanley Iyonanwan. Stanley Iyonanwan, that ọ khu uwẹ vbe iku, u ma emwi ne u ru, ẹna wẹ ọni Stanley Iyonanwan. Ẹna wẹ rhie nọmba ẹre, ọ wẹ ku lele wẹ, ọ ye tu kpe jita nẹ o, u rẹ ẹgho nẹ o, ọ i ma emwi ne u gha ru lele, but Stanley Iyonanwan gha lele khian, vbene u ya gu mwẹ guan. Ẹ na tie Stanley. Stanley, ọmọ na ghẹ Happiness, vbe ọ sunu? Ọ wẹ epa irẹn rre uwu iku, epa iran, emwi ne ọ wa ru, iran do gu mwẹ guan, ẹna okay. Wa finish nẹ, u tie mwẹ. I ma werriegbe ghi tie ẹre, ọ ma ghi vbe tie mwẹ, mẹ na i wa vbe mianmian. But mẹ na do rhie uwẹ vbe na ọmọ. Okay, ọ wẹ te u gha rẹ ẹgho. Okay, ene Stanley tama mwẹ, ma bẹghe, u dẹghe nian, okhanmwẹ ye yerre, but I re ti ta vbe live video mwa. Ẹ o, ẹ wẹ forget, forget it, I re live video. I re ti ta vbe live video mwa. But emwi ne ọ tama mwẹ, okhanmwẹ ye yerre. Ẹ i mwẹ ya ta. De I gue Stanley, u ye rre agbọn vbe ẹdẹnẹrẹ na, emwi ne u tama mwẹ, u khian vbe fiẹ werriẹ. Ọ ka lele wẹ abi ọ ma ka lele wẹ, I ma rẹn wa dẹ. But mẹ ka kpe iwẹn te Stanley nẹ. Ọ ghe iwan ni gbe yi vbe ẹghẹ ni, ọ da si iwan ni, a ko gha nene emwi nẹ, a ko gha gba khian nene emwi, emọ te Stanley mu vbe ẹvbo ebo na. Ne ẹvbo hia na do a tie mwẹ wẹ, epa si iwan na, I wẹ Stanley Iyonanwan nọ, Stanley Iyonanwan nọ, Stanley Iyonanwan nọ. Erriọ a te Stanley mu. Iye vbe tin ta Stanley a wo ghe nọ, wẹ ne ọ tie ẹbọ yọ. Mẹ ọ ya ẹse ogho vbe ọkharha ebo na. Then mẹ ọ vbe tie Destiny na, Destiny, emwa rhọkpa ma i la ẹvbo ebo, mu Stanley rre. I believe wẹ Destiny ọ ka vbe a mu la ẹvbo ebo. Destiny to ghe ma wẹ a, wa wo ghe ne ọ tie ẹbọ yọ. Edimofi na emwi ne ọ ru, ẹ i ta aro ni ta na. Mẹ ọ rhie uwẹ, mẹ ọ rhie uwẹ ladian. I ghi wẹ, I na rhie wa vbe MC Monkey, 6,000 I na rhie gu uwa. Wa khian wẹ ne I tie 6,000 gu uwa. I ghẹ na wẹ, igho na, ọ na mwẹ iyobọ vbe mwẹ. Wa do tie mwẹ vbe live video mwẹ, ne I ta wẹ, wa wa vat. Wa wa vat ne emwa. Ọ khian wẹ birthday o, a khian wẹ ọna o, ovbi mwẹ wa ẹtin a wẹ. Ọ na vbe baba na wẹ, iran ya rent camera ya wẹ, ẹ na wẹ okay, problem i rrọọ. U vbe ko vbe a, u gha fian igho yọ o, igho ne u gha fian yọ, u ya miẹn owẹ vbọ, ọ wẹ irẹn họn baba. I na gele do rhie la live video mwẹ, ọ na do tie mwẹ, ẹ na do ya guan na wẹ, wa khian wa vat, wa lahọ, ovbi mwẹ nọ, wa tie ẹre. A na gele do a tie wẹ, khere, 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 khere. Erha udu a rhie egbe ladian, but wẹ ghi ladian nẹ, ọ ma vbe kpẹ, I ghe ẹre, I na do de camera 275,000. Camera ni na do de, I na wẹ ne a do a rent ẹre. Every day, wẹ na wẹ 6,000 na do a rent camera. That was then almost 6, 8 years ago, or 4 years, 5, 7 years ago. Yes, 5 to 4 years ago. Ena wẹ nu mu camera, ena wẹ camera na. Una wẹ dadi, una wẹ ọmwa hia wẹ so so something. Ena wẹ ke do mu. Wa ya wẹ nẹ, wẹ rẹ gbe mu giẹ. Ena ọ wa da yi, na do a rent ẹvbo obọ wẹ. Wẹ ya te rent ni, wẹ wa ko ki ghe, una wẹ uhọn baba, uhọn baba, baba wa tọ kpẹ, baba wa tọ kpẹ. E receipt e camera ni ye gue mwẹ. Ọmwa na ya dọ ghe Monica. Ọ ghi dọe, una do gele miẹn ọre. Uwu miẹn ọre, una mu camera rrie owa. Una do ya ru emwi hia ne u ya ru, avbe content ne u ru ni ya ru. Wa vbe gele wẹ, u vbe tie mwẹ, ya khama wẹ, ebẹdo vbe celebrate ẹre. Asọkpa, una do deba Tony Kabaka. Una do a lele Tony Kabaka khian. U zẹ vbe lele Tony, wẹ ma ya respect. U zẹ lele Tony, una do lele Esther Ebagua. Ẹghẹ una do tie ẹbọ ne oghian mwẹ. Ma vbe ọvbokhan mwẹ. But una fit am, ma sẹ ni mwẹ o. Ẹhẹn. I na rẹn wẹ, vbe agudu a ta ẹmwẹ na ya fẹ rre. Agbọn ọmwa ne ọ ghọ ọmwa ẹse. Wa ni ivbi Ẹdo. Vbene uwa ya yin, ọ keghi lọghọ. Ma bẹghe wẹ ẹre na a khuẹ. Ẹre na ẹ a khuẹ. Ẹ ma ya fẹ ivbi ẹvbo ebo na. Avbe nọ e tie mwẹ vbọ, e record ni mẹ mwẹ. Nọ e tie mwẹ vbọ, erriọ iran mu contact guẹ o, erriọ iran mu guẹ o, erriọ iran mu guẹ o, erriọ iran mu guẹ o. U miẹn obọ ya wẹ, u rhie igho, but u miẹn nọ wẹ kẹdua dee. U miẹn nọ wẹ a? Ẹ? U miẹn mẹ nọ wẹ? I ma nọ wẹ, a o, nọ ọmọ wanre. Ne ọ vbe dọlọ ọmọ vbe yi. But ẹ i ma ya, vbene uwa ya tẹvbe mwẹ, wẹ vbe a ghe ọmwa ne ọ diọn wẹ, vbe a ghe ọmwa ne ọ vbe sẹ wẹ. Vbene u zi egbe de yi na, I ma he sọghọ ẹre tie ẹbọ nuẹn. I ma he sọghọ ẹre, ọmwa ne VDM he tie ẹbọ nuẹn. Do u support ọnọ na o, na u like VDM. But again, a ma tie ẹbọ ne uwẹ. U la wẹ e. Do ma gu guan yu ẹwẹ. Disrespect na ya fẹ khin. This, I don't need to egbe. Mẹ na wẹ ne imẹ ghi gho ne uwẹ mwẹ nian. I na wo ke 60,000 ni every month, na wẹ na do calculate ẹre for that years. Ọ ye iyẹn ke, ọ ye gedegbe. Ẹ ma ya pẹ ne u miẹn wẹ wa tie ẹbọ na. Ne u de e Destiny Ebagua dẹ na. Una ne u da tie ẹbọ, a i miẹn emwi ọkpa ne u ma, ita ne u ma fi gi ima ọvbokhan mwẹ. A i miẹn emwi ọkpa ne u da, a i miẹn emwi ọkpa ne u ma ta. But that time when me say to whether you, I na gbe petition against uwẹ, uwẹ Tony, Tony amu jam nu where? Ọ nene Destiny. Ẹ ma ya fẹ okheke ne uwa tie ẹbọ na. Ne uwa gbe ye egbe. Ukpu wẹ mẹ sẹ vberriọ. A de werriegbe danmwẹ ọnrẹn. Do wọ ghe ta werriegbe danmwẹ ọnrẹn. A ya tie ẹbọ, a rhie ava sinema. A rhie ava sinema. Vbene I rre line na, I te tie Tony Kabaka. I tie ẹre, ma wẹ gba rre line. Orhuẹn mwẹ nọ. I mwẹ kene I khuẹ rrie. Ne uwẹ gu uwẹ ya lele una neni, de ne uwẹ ghi sunu o. Ne u do tama wẹ wẹ, yọ dẹ camera nuẹn wẹ, ẹn. Yọ rhie wẹ ladian live video. Do wọ e do tie ẹbọ yọ. Ọsẹ mama, ma ya fẹ ọghe. Ọsẹ, wẹ ọsẹ vbe rhie ọ la o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ nu a tie ẹbọ ne emwa. Ẹ i gha tie ẹbọ ne emwa, Happiness. Ẹ i gha tie ẹbọ ne emwa. I na tie Shaba, ọ ma i tie Shaba. I na send the receipt gie Shaba. E Shaba na te wi yẹn, ọ na wi yẹn ya gualọ wẹ mu. I na wẹ ne Shaba hẹ wẹ. I na wẹ ne Shaba hẹ wẹ. It's okay, la. It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Ba wi obọ na, they are all thieves. It's okay, it's okay. They are all criminal. It's okay. Ighẹ ama ya dẹ camera na, u must return e camera ni. Happiness mo guan na. U must return e camera ni. It's okay, mama, it's okay, la ko. Ima egbe bo. Wẹ ọsẹ na, a na gu wẹ guan wẹ na rri. We are here, it's okay. It's okay now, you know. It's okay. So u must return e camera ni. Ẹ mẹ vbe ne ọ lẹsẹ. Ọmọ na, ọmọ ma nọ ya kẹ. Baby. Ẹ ma ya fẹfẹ. Wẹ ne ọ mu camera ni were gbe. Ọmọ na gualọ ne ọ mu camera ni were gbe. Ọmọ were gbe ya figure ya ke camera ni na. Wẹ na, ọ ma gu wẹ guan wẹ wẹ. Ya, e dobọ mu ẹre, mẹ ti wẹ yẹ mwẹ na. But since the way I'm so angry about this. Oh, I dobọ angry. Ọ ma ti ba dẹrọ na sọ ayin ya. I ma gie wẹ nọ tie mwẹ, I ma gbẹgbẹ na tie wẹ nọ tie mwẹ. E phone wọ tie. I ma gie wẹ nọ tie mwẹ, ọ gha gie wẹ tie mwẹ. Ẹ wẹ ne a ma self. Happiness, ẹ i gha tie ẹbọ ne emwa. Ẹ i gha tie ẹbọ ne emwa, ma họn. Ẹ i gha tie ẹbọ ne emwa. Nene mi Lizzie Ogbede, ọ ma he tie ẹbọ nuẹn. Ivbi iran eva ne iran mu ẹzọ ye otọ. Ivbi iran eva ne iran mu ẹzọ ye otọ. Oghi mẹ khian rhie ibiọdọ ra, Happiness na ta. Wẹ te oghi mẹ khian rhie ibiọdọ. Rhunmwuda ẹre Esther do kpa yi wu. Ọ na wẹ te irẹn ya wẹ MC ra. Ọ na wẹ te oghi mẹ khian rhie ibiọdọ ra. Ẹwẹ, ẹwẹ. Happiness, u must mu camera ni rre. U ma mu camera ni rre, ẹwẹ, uwu kẹ miẹn mọ. Ọ ya mu camera ni rre. Ẹnẹ Timothy wa ta na, u a must mu camera ni rre, because a ma ji ghi ju ẹre ra dọe. Avbe ne u bu Monica ru ya, ne u ya ra wa party nọ mwa, u na mu camera na dunu, u na mu lẹ. Enu wa gualọ, wa ni rhie do, wa miẹn ọẹn. Wa ya miẹn ọẹn, ke ne ọ do fi mẹ dọdi vbe owa, ke uwẹ na mu camera, wa ya miẹn ẹre gbe. Ọ ghi nọ do viọ mwẹ godi vbe owa. Ẹyin igbe ọmọ ẹghẹ ni khẹ, e government ẹvbo na, iran ma gangster rre, iran agbọn rre, ena agbọn rre, mọtobọ ghẹ iwinwin na mwẹ. Mọtobọ mwẹ, ẹ tie vbe viẹ po, ọ vbe viẹ bọ na die owa mwẹ. Ẹ tie viẹ bọ na die owa mwẹ. Ẹ, nia. Mẹ ọ rhie ne uwa, mẹ ọ ye vbe ẹbu uwa, mẹ wa do a ra. Uwa ya khian miẹn ẹre gbe. Wa ne ọ hu uwa iye ẹto, iye ẹto ne ma. Uwa ya khian miẹn ẹre gbe. Asamwotọ khian rre unu ye uwa ẹre. Asamwotọ khian wọlọ uwa ẹre. Ọtẹn uwa viẹ ni mwẹ ya ladian. I na ka rhie ọghe uwa, ẹbọ ọkpa iran ima vbe uwa, ima vbe uwa wa rẹn vbe agbọn na, ẹsẹ vbe gbe uwa. I ma na ka rhie ọghe uwa, wa mwẹ contribution rẹ da agbọn mwẹ, wa mwẹ ye da agbọn mwẹ. Wa di vbe owa, wa do mu esi la, wa wa ira. Ne ọ do camera mu, ye do camera mu. Uwa ya fẹfẹ khian miẹn ẹre gbe. So, ẹwẹ, ẹwẹ kọ. Ẹwẹ, ava, Happiness. Ẹ i tie ẹbọ ni zi ẹgbẹde, ma họn. Ẹ i tie ẹbọ ni zi ẹgbẹde. Ugbava, e video eva emiẹn na. U ya tie ẹbọ nẹ. Ẹ i tie ẹbọ ni zi ẹgbẹde. Ẹ i tie ẹbọ ni zi ẹgbẹde. Vbe ghe ne uwa vbe ru na nian ghẹ, ovbi ọkhan na nẹ, ovbi ẹre ne ọ vbe wẹ content. Ovbi ọkhan na ne ọ vbe wẹ content ghẹ, ẹ vbe tie ẹbọ na yi. Ne uwa vbe ta wọ biẹ ovbi ẹ, ovbi ẹ na na, wa ma rẹn wẹ ẹzọ e Monica ya ta. Yẹn ọ vbe tọ ghe Monica, e Monica na vbe yọ ẹzọ tọ ni. Abi, wa ma rẹn wẹ ẹzọ gbe mẹ rriọ hin. Eh? Ẹzọ, I mean, ẹzọ si. But ebo ni ne uwa do ya sin na. De iran eva gbe ebo ni ne uwa do ya sin na. Ọ ma khẹke. Ọna i vbe ladian, vbe a sẹ te boy ni. Vbe a sẹ te boy ni? Mama, vbe a sẹ te boy ni? E boy ni nẹ, ne iran ta wẹ ovbi esa khọ. W for water, wa la wo wo. Wa rhie eni W for water, imẹ na rre, wa la o. Ivbi Ẹdo, wa la wo wo. Ọmọ ni vbe da zọ dee. Ọmọ ni vbe da ru emwi ẹghẹ dee. Wẹ ye emwi ọkpa gbe carrier. Vbi Ẹdo. Vbi Ẹdo. Vbi Ẹdo, dẹghe ne do ya ma. Dẹghe ne do ya ma temu. Ovbi ọkhan ne uwa vbe that day, ne uwa vbe ko wọ ghẹ. De ese a ghi ya lele wẹ video. Ese a ghi ya lele wẹ video. De ye, okay. De vbe ta ye wẹ Monica tẹmwẹ na nian wẹ. Oni dame one mama, ọsẹ, ah. Ọsẹ. De vbe ne ta Monica tẹmwẹ na. Wa e wẹ zọ nọ. Ọ tọghe Monica, Monica na vbe ghe emwi ọkpa ne ọ vbe ta. But wa ni vbe do ni bun, ne ọ wẹ, ah, la wo wo, na rhie eni ebo na rinmwọ. Uwẹ ya ifa wa vbe da, ọmọ na ghe nene mi, ọmọ na ghe nene mi, ọmọ na ghe nene mi, nene mi, ọmọ na ghe. Vbi Ẹdo, Vbi Ẹdo. Vbi Ẹdo. Ọ gha lọghe uwa, ọ gha lọghe uwa, ọ gha lọghe uwa ni bun. Gbọmọ na fi wẹ rrie. Eri ma fi unu gie ọba, I ma fi unu gie ọba vbe asọn, I ma fi unu gie ọba vbe avan. Wẹ na wa gbe vbe carrier. The end shall tell. Wẹ ne Obaseki ru. Eni gha dẹghe wẹ Obaseki a, eni Obaseki a ru, ẹ i gha ta. Ẹ i mẹ i ta na nia. Eni mẹ gha dẹghe, mẹ ghe, ẹ i mẹ i ta na. Ọ sunu nia. Ọ sunu. Eni a da na miẹn ne ọ tae, because wẹ Eddie Murphy ma do ye wẹ Mad Prince. No kporu miẹn nọ. No tell me no sunu wa khuẹ. No mu ẹmwẹ miẹn Mad Prince. Erha vbe governor. Ọ sẹ wẹ ne mu a ẹ. Erha vbe governor. Ọ gha i ta nẹ, wa i de against ẹre, wa i khuan ẹre wa. Emwi ne ọ ta ni concerning Obaseki. Ọ ma sunu. Ọ ma ghi do sunu a. Ọ ma ghi gha si ọghe uwa lele ya fẹfẹfẹ khian. Ọ ma ghi gha de against ẹre court ya. De emwi ne ọ ma ghi sunu? De emwi ne Eddie Murphy ta ne ọ ma sunu? Vbe a ta? De emwi ne ọ ma ghi sunu na? Vbe a ta? Vbe Eddie Murphy a ta? Ọ ghi ti fi unu gie rere ẹguae na. Unu wa ẹ ti gbe vbọ, ma na do ya ẹwaẹn mẹ vbe ẹguae. Ọrọre. Eddie Murphy face ma ye owa, ọ ma rre. Ọ yọ rre. Ọ ma ye Nigeria, ọ ma rre. Ọ rre. Ivbi Ẹdo, wa do a gie uwu ọmwa. Ọ sẹ. Ọ gha mu ọmwa, everywhere go be pọtọpọtọ. Everywhere go dey smell. Everywhere go dey smell. Oge gold na, ẹmwẹ a lala ye do ni bu eso egbe. Ya miẹn ọkpa dayi. Ọni ma sẹ emwi ne ise a. Ọ da mwẹ yọ, vbe a ta. Iwẹ, ẹ i winna golf, ẹ a ye na. Ẹ i winna na ya wẹ, a ya to ọmwa vbe governor house. I na wẹ emwi ni dẹghe na. Obaseki ne ọ winna. Emọ rre e Libya. A ma ho na, a ma zẹ ye emọ na re. Emọ rhie ja o Libya. Iran lẹvbe do. Okuo rre do, emwi ne ọkpọlọkpọ ma gba vbe otọ do. I na wẹ Obaseki, ne erha ima ghẹ sikẹ Obaseki. Ọmwa ne ọ rhirhi gu Obaseki khian. Ne a do miẹn wẹ, a khuẹ gha rre, a wẹ Obaseki gbe Ẹdo, a wẹ ọmwa ni vbe gbe Ẹdo. Ena wẹ, baba wa lele Obaseki khian, u deba Obaseki, a do de wẹ, a deba Obaseki gbe Ẹdo. A wẹ, Eddie Murphy ta ẹmwẹ ne ọ wegbe o. Eddie Murphy fi unu gie ẹguae o. Eddie Murphy fi unu gie ọba o. Worse than these things. Mẹ ghi ẹguẹ vbọ ni a ghi ji mẹ, ju la mwẹ nẹ. Obaseki gele wẹ nian, ọ na ladian, ọ na gu Ọba sinmwi artifact, ọ na ka artifact suẹn. Ọwọ ẹ i rre ima ghi yan artifact. Ọwọ ọba yan artifact, ọ na levba ladian. Ẹgia ru, ẹgia ru, ẹgia ru, ẹgia ru. Ọba na tie ẹre, iran wẹ ọba, Adamu Osomulẹ, iran eva mwẹ mu amwẹ. Eva ọmwa na tie ẹre, Obaseki ma yo. Obaseki ma yo, eva ọmwa na kevbe akpa na rrie Abuja. Obaseki ghe i ladian, ọ wẹ han, vbe eva vbe gua rrie Abuja. Ọmwa nọ, evbavba nọ wẹ yọn ere iran, ọ ma ti sẹtin, ọ mu eva gui, ọ na kpa na rrie Abuja, erha vbe ne ikhian, ọ na ta. Pua, mu ma ye etọ ni, ọ i vbe kevbe avbe kpa, ọ na wẹ na igho ni ẹtepe, avbe kha mwẹ wa miẹn, iran mu iran miẹn, ke ẹre na kpa, wẹ ya fẹ ya rrie autonomous ne uwa. Ne uwa ya fẹ do a kha yan, ne uwa do a be gbe uwa, I na avbe imiẹn egbe vbe do a. Ọna emwi ne Eddie Murphy ta. After, after. Ọna emwi ne Eddie Murphy ta. After wa ye vbe ju wẹ ju la vbe nẹ. Person nọ ye vbe gbinna nẹ. Mo ye vbe do gbinna. Mo ye vbe mu nene mo face like. Mo ye mu emu na court. Ebi ya pepepe yan gbinna 1 cent. Ovbi ẹre ma. Imam ye. Human trafficking. I na zighi ighi vbe. Human trafficking. I na zigho ni iwinna. I na zigho emọ. I na zigho wo khan vbe. Ya ye ekọtu, ya de fuẹ. Avbe usa, avbe usa na wẹ na rhie 30,000 euro re. 30,000 euro re. Avbe te arigho. Arigho. Ọ i vbe kpẹ nian, a na tie iran vbe ẹguae. A tie iran vbe ẹguae, wẹ na tie secretary. A tie secretary, ọ wẹ ẹguae ma mu igho yin obọ. Mẹ rre la, ọ mẹ dẹ rre la, nọkpa vbe rre la ẹghẹ, ọ wẹ ẹguae ma, ọ wẹ evbavba ma mu igho yin obọ. Ma na record ẹre. A i ke vbe avbe kpa, secretary ne ọ ye gbe ebe wẹ, Dimofi vbe nene emwi iran te fi ẹguae igho. Vbene iran ghi ru ọmwa sẹ. Vbene iran ghi ru sẹ. Vbene iran ghi ru sẹ. Ẹ na wo, ovbi ọkhan nia ta, ọ wẹ ne u de court Germany. A wẹ ne irẹn ghẹ guan, ne u de court Germany. De te imẹ ma muẹn la court, ovbi ọkhan nia gha te vberriọ. Ẹ vbe ne ọ ta ye a ta. Ọ wẹ ne u de court Germany. Ivbi Ẹdo rhọkpọrọkpa miẹn emwi wẹ ra? Ivbi Ẹdo afiangboa. Ẹ ye mu picture ivbi iran ladian vbe nene social media. Iwa ni Ivbi Ẹdo afiangboa ke Ẹdo a dee. Uwa rẹn te ru, ne uwa ya gha appeal uwa vbe nene social media. Ọna a ta rre nọkpa i ta fo. A gha ta vbe unu na. Na ke ta from January to December. Ena ya ye. A la uwa ne uwa na guan ọgo. Emwi ne uwa ru mwẹ ya fẹ. Ọ siẹ ne ọ rho na la do. Ọ siẹ ne amẹ na rre amẹ ma ghi fo, ne amẹ na i gu uwa khọn vbe ẹtẹ do. Eve ni viẹ, oya ne uwa ya vbe. Ọ siẹ ne, I ta ẹre na wẹ, Ọbaseki te ọ khian gbe Joshua ẹre. Ya ghẹ wọ vbe ya. Ẹni wa ta na kere, wa te, mẹ we me no ta ni wa vbe ya okun e wa. You just go to Abuja, go to Lagos State, go to other state in Nigeria. De vbe na mẹ ya rrọ vbe Ẹdo. Vbe na mẹ ya kue, vbe na rro ya ku wa khian. Wa ma kue vbe no go le vbe Ẹdo. Eve no ma viẹ, je bi no ma kpa ma. E no ma kpa ma ba. Wa ri o japa e, calamity upon calamity. O khian gha sunu vbe Ẹdo. Unu kpo mẹ gbe vbe agbọn na nia. Why okay, why we suck ma ye Nigeria or ma ye Ẹdo? Because I don't want to go to that country again. I dislike uwa. I dis, vbene okpia na gbinna ne uwa sẹ, vbene u sẹ, ovbi erha ma gbe, ovbi iye ma gbe, ye prostitution. E ma ta. Emwi aghọghọ. Ọ te mwẹ na do la deputy. Ọmọ ovbi erha. But ọ na gbinna ne uwa, ọ na mudia, ọ na gele make sure human trafficking ọ na stop. Na e ma da emwi uwa ẹghọ lẹlẹ ne iran fian ne uwa, to de vbe uwa fian gbe uwa. Iye ọre wa na ya kpọnmwẹ ẹse. Ke ne ọ ma kue gbinna vbe media, ẹ wa ya gift. Ẹ, ya ru lelele. Ẹ wa ghi help. Ne ọ wa gbinna ne uwa vbe media. Ne ọ lọ kpẹ ti lọ kpẹ mi la ne uwa. Is not benefiting from you people. But you people will not connect. Why you dey do suma to come his house? Moses ya di owa ge. Dora! Ani ye Melissa. Ọmọ, a ma miẹn uwa ẹpin o. Ọ ma miẹn emwi ọkpa nọ benefit human trafficking o. This same woman that we are just calling his name right now, she was a big human trafficking before. Gloria Ojo Igbinọba. She was a big human trafficking before. Gloria Ojo Igbinọba. Gloria Ojo Igbinọba. Human trafficking. Gloria Ojo Igbinọba. Iye Melissa ne human trafficking. Ne ọ gha viẹ gẹsi rre la ẹvbo ebo. Ne ọ gha viẹ gẹsi rre ẹvbo ebo do ya gbigbi agia. Wẹ, oke ma na miẹn gbogbo odọ khian. Ọ ghi ma wẹ, wẹ ne Jamaica wẹ nẹ. E Jamaica ma na rhie good result rre, eh? Ẹvbo na, ọ ghi a turn upside down ni ma ruẹ. Ẹvbo na, e Germany na turn upside down. Ki make emwi ya nu mẹ. Mẹ. I money ohua, I money their background, I money their future. They can't even build future, they can't even build for their own children. All you know is to steal. Eh, we ọ ha na ẹ tie ẹbọ nọ, Ogbede. Ẹ tie ẹbọ nọ ma short. Happiness in Orobo. Wa ghe ya tie ẹbọ nu vbe tie ni ya. Ọba fie na go. What about in my mind, you go your account? You are Ẹ tie ẹbọ nọ ma, Happiness. Ma o, ẹ tie ẹbọ nọ ma. Who sees it? Uwẹ vbe dan one day. Everything. Uwẹ dan one day. Complain wala wa na. Complain we. Owe ohan o, owe ohan gi me dere. Owe ohan Destiny fear almost 4 million. Ugho ugho mẹ tin ne Destiny na ri egu mẹ. Nene owe ohan ati Happiness. Ye a se tie yi. Imẹ ni e wana. I na do che Destiny o, Destiny. Destiny wẹ ẹre a ka we try yẹn nẹ. Destiny oni, oni ajena, oni ajena diga ene. Diga ene. Ona izege we pa yan asa. But through it, through e Destiny wẹ ọmọ kan, ikwero ọmọ kan Abi ọ wo mu egu mẹ. kan ni bi odọ ra. Wẹ wa ti ki wẹ wa beg nẹ ne wẹ dero fo le wẹ, oyan mẹ. Happiness gha mi yọ gha tota yan wẹ. Uman Happiness wẹ. Ya, ani a ye guẹ ne, uwẹ mu camera ni ladian. Ẹwẹ, sia, ẹwẹ. Oyin mwẹ nọ. Oyin mwẹ nọ. Oyin mwẹ nọ. A do calculate mu ube ya wa mọ ta size. Oyin mwẹ nọ, sia, ẹwẹ. Sia, oyin mwẹ nọ. Igho ri na ya dẹ camera nọ. Et mo fi can tell you today ke nọ, na mi gho ri na rie a ri ọba, na ya dẹ camera ni. Oyin mwẹ nọ, sia, ẹwẹ. Ọ ya dẹ camera nọ. A ni ki a gu ẹre ba ẹre. Ah, wẹ vbe ta mwẹ. Ya gu ẹre ba ẹre. Ẹni ọdọ. Igho. Igho mẹ nọ. Ka, okay. Wẹ mẹ gho. Nu ku mẹ send again. La, la, wẹ gi yẹn. Igho wẹ. Wẹ mẹ gho, wẹ kẹni mẹ. Ka. Uwa do change. Ah, ẹni ọdọ. Igho mẹ nọ. Igho wẹ nọ. Igho. Igho wẹ nọ. Ẹri ọnọ. So, so vbiere ala ọkọ. Oyin mwẹ nọ, oyin mwẹ nọ. Happiness, ẹ tie ẹbọ nọ ma. Ẹ tie ẹbọ nọ ma, Happiness. Today video nu wa ru na. Ẹ tie ẹbọ nọ ma. Those who support a VDM, eh? Aguizigua in a good way. Ma o, Aguizigua in a good way. Aguizigua. Easy vbe VDM, eh? They are best of friend. They are best of friend. E no season ni a ma gbera wẹ. Maybe, o ye, a video ghe a VDM ya trend because of many eva ya ku sẹ. But a VDM ke do mu monetize yọ, ọ ma tama ẹn, something like that. Ni o, I don't know whether it's true. Ọ ma tama ẹn. So, ọ na mu video na ya mu ye. Even na ghe YouTube, eh. Ọ mu ẹn yọ ne nia, YouTube yẹn na, monetization nọ te rọ, yẹn na gbe. Wẹ, wẹ, again na, ọ mwẹ igho nọ khua nọ miẹn vbe that YouTube ọghẹ, Facebook ọghẹ, Instagram ọghẹ, wẹ vbene ovbi ẹre ya ladian ẹre. And Easy Ogbede na, e follow mẹ ka nọ. Easy Ogbede na ka pray. Every time ya khian ladian, yo again ọ call re from London vbe ẹghẹ ni. Ọ ka pray, ọ wẹ, epa, a ma pray nẹ, a ma pray ne u gha ladian, epa, gi a ka pray wẹ, Easy, ọ ma wẹ pray, ọ ka pray. Easy to ghe a. E fans mwẹ ka nọ, but today, e ya fẹ dia na doing well. Erriọ uwẹ vbe ye, erriọ agbọn ya fẹ ye vbe live video na. E fans mwẹ wa ni bu ka hin. But today, wa khian ukpọn mwa nẹ, and Osanobua gie uwa khian ukpọn mwa ni. I ma gbọvo uwa rhọkpa yọ. But ne ọ ma vbo, ne ọ gualọ emwi ne ọ ma da mwẹ. But ne ọ gualọ emwi dada da mwẹ. Ọlọghọmwa, igbe. Emwi da na ya fẹ wa sunu da wẹ. So ẹ nọ Happiness. Iran wẹ Happiness, but ẹ ghi tie ẹbọ ni Easy Ogbede. Ẹ tie ẹbọ ni wẹ rhọkpa. A rhie advice wẹ ni nian. A rhie advice is the best way. Then, wa nọ vbe ta wẹ, e guy ni khẹ ọmọ ni, ọkhọ ọmọ ni, wa la owowo. Wa sẹ boy ni a re, e boy ni da one day. Ebọ ni da de, ebọ ni da de, ma ni da de ọghẹ, wa sẹ ma ni a re, ma rẹn ovbi ẹre da de ivbi Ẹdo, mostly wa ni wa rre ẹvbo ebo vbọ, wa wa miẹn mwẹ, wa nu wa yọrọ vbe ọmwa, wa sẹ ivbi ẹre rae. De ọghe Erhughuala ne uwa mu, Erhughuala, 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 wa wẹ egbe Erhughuala. Danu ọkpa, danu do, danu ọkpa uwa nọ ẹ ti do ta wẹ Erhughuala ya wẹ DNA nọ na. Erhughuala wa, ẹ vbe ọvbokhan. Eh? Erhughuala, Erhughuala, ẹ vbe ọvbokhan. Erhughuala ne uwa ghe ni. Wa ma yo, wa ma sẹ wa, ne uwa na wa guan vbe ẹvbo ebo ne uwa guan mwa. Ẹkene Erhughuala tota, wa sẹ, wa ti tota evba. Wa ti sẹ evba. Ghe ọtẹn uwẹ ne uwẹ do tota ba rẹn. Wa ghe Erhughuala vberriọ. Ọna wa ladian Erhughuala, ne ọ gba ladian, wa vbe ghe, ke emwa na, ọkpẹn ne Jack ọre a kọn. Ke emwa na mẹ, titi ẹsa gie vbe a kọn, Erhughuala wa ya zọ kan, ọ wa ya zọ kpẹ. Ẹlẹvbo ne Erhughuala ye, wa ti, wa sẹ evba nẹ. De ne uwa fi obọ yi vbe ẹvbo ebo na yi. De ne uwa fi obọ yi. Wa kene Erhughuala khian la. Wa vbe ne ọ ya make life ẹre a. Iran ọkpa iran ti ta wẹẹ, de iran ru blood test ne anybody o. Iran ọkpa iran, nobody can force him. Ọghọ ne uwẹ ke ma wa tu, ne u ra tu sagbọn na dia vbe, ne u ra ti ladi, ọ wẹ irẹn ru ẹre ru. Ẹdẹ to a do force ẹre a. We not have a blood test or not blood test, my brother. Evidence, you know. When they are saying something, it must be evidence. A ri evidence lele. A vbe wẹ ni esi. Avbe ọmwa khọ ọmwa vbe agbọn na. A ẹwẹ vbọ. Emwi na zẹ ugbe vbe agbọn na do a gbọ ọmwa hu. We are me emotion self. We are me emotion. We are see ọmọ wẹ a, ọmọ na wa khọ vbe mwẹ. Wọ biẹ ọre vberriọ. Ọmọ ne uwa si yo si rre ni, ọ ke nọ wọn ẹnẹ. Ọmọ ọmọ ọkpa ni mẹ biẹ vbe nodẹ. Ni mẹ miẹn vbe nodẹ, ma ya to ọmwa. Ina iye, ọ wa khọ vbe mwẹ o. Ọna epa ọna wẹ, ọ wa khọ vbe uwẹ na lagbo dẹ ni. Ẹ mọ ghi wa biẹ ọe. Mọ ghi wa biẹ ọe a. Ọmọ ẹ khọ ọmwa. Mẹ wa mọ ọmọ wa khin mẹ vbe ẹvbo ne imẹ ye na. Wẹ a wa miẹn, wẹ wa ọghe imẹ nọ. Ọ ru iye wọn biẹ. Okhuo erriọ na khọ na, erriọ nọkpa khọ na, ediẹ nọkpa ka wẹ tita wẹ, Erhughuala wẹ wẹ DNA, okhuo ne ọ wẹ iran wẹ nene emwi, ọ ma kan ẹvbọ. Ena ta gberra na wẹ egbe vbe suẹn ta. Wa rhie Erhughuala Facebook wa na rre. Wa rhie Erhughuala Facebook na rre. Ne uwa gie uwẹn do nọ owa. Ne uwa gie uwẹn do nọ owa, wa sẹ ne uwẹn do nọ owa, wa ba. Ọ sẹ Destiny lẹ ne uwa nẹ, Ebagua lẹ ne uwa nẹ, vbene ọni wa lẹ na, ẹ i wa like ẹre. Vbene ọni wa lẹ na, okue Facebook, ima nọ ni, ima nọ ya gualọ vbe Facebook, ọ tie ọna, ọ tie ọna, ọ tie ọna. Vbene ọni lẹ na nia, ima. Wa ya gualọ ighe ne a do wa ye miẹn. Yẹn na ye tie presenter, uwẹ te owa, uwẹ te Ebagua owa, e Destiny owa. Uwẹ Erhughuala tu wa. Ọ gha ne uwa wa mu nene emwi gogogo. Erhughuala do rhie fo wẹ a tu wẹ. De wa gbe wa hẹ. Wa gbe wa hẹ. Wẹ ta ya la dide Erhughuala ta wẹ. Erhughuala ma miẹn, ọ ma miẹn ghe ya rhie egilẹ fo, ọ ma miẹn ghe ya rhie obuzo, ivu ọto fo. Ne imẹ na ye do na dẹrriọ, vbe ọghe, de kẹ ne na ye, vbe ọghe na mwa na, imiẹn vbe ohan. They are still in love. Iran eva oghe nọ, a tobi iran ni. A tobi vbene ima ohan mwẹ ye nọ. A tobi. Talọ, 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 talọ. Enu wa, vbene ima ya ma, ja iran ya fẹ nọ wẹ content. Iran ya bọlọ wa. Ja ya vbe bọsi na nia. E ya rrie London. E ya rrie London. Ebo na mu iran la London. Eya vbe G-Wagon, eya vbe daddy motor. But ima na ni wa wẹ na, emwi rhọkpa gbe ima vbe Nigeria. Okhuo ẹzọ, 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 na te ya ma, a ye ya, a mu iya ria. America nọ yi ma e. America nọ yi ma e. Emwa ya ni ke ladian wan wẹ na, eya ma fo vbe live video na. Ma ni vbe do rhọkpa ọghe nọ. Gbera ẹbọ, ẹbọ, ẹbọ. Fake life, fake life. Ẹ da do ghe ya, ẹ ya gu egbe khian. They are buying house in Lagos. Ẹbọ, ẹbọ da do ghe ya viọ la wa. Ẹbọ, nọkpa wọ tiẹbọ, nọkpa wọ tiẹbọ, nọkpa. Wa gi ma ẹwẹ vbe ni. Wa gi ẹwẹ vbe ni. Wa gi ẹwẹ vbe ni. Erhughuala, mẹ miẹn ọẹn vbe Ẹdo. Erhughuala, big fish nọ, big fish. Big fish. Wa ma sikẹ Erhughuala, wa ya sikẹ ọre. Big fish, ẹ nọ. Iye o. Ye Erhughuala, mẹ ma miẹn uwẹ vbe Ẹdo a. Ma wẹ ma dede egbe. U na to de emwi motor. Ma vbe wọ nii nẹ, ma na do miẹn egbe vbe ẹvbo iku. A big fish ọkpọ, iran ni khin. Big fish. Wa sẹ supply road. Wa sẹ supply road. Ya gho wa supply road. Ya gho wa ne Erhughuala, my brother. Wa sẹ vbe Erhughuala. Iye wa nọ yan ẹre na ma yan, but wa sẹ a, wa sẹ vbe rẹ a. Wa sẹ vbe rẹ a. You cannot force anybody to go and do DNA. Wa dobọ mu, wa dobọ mu akhara wẹ nẹ, ọ ma force wẹ. Ọ ma force wẹ. Ọ wẹ iran mu ọkhan na mu. Ọ wẹ iran mu wẹ te igbe wa. Iya. Wa rhie orhiọn ye la, wa rhie ye ni wẹ ni ye live video re. Wa ya eso yan yan gbe live video. Iran vbe fo, a khuẹ iran egbe. A khuẹ iran egbe vbe suẹn. Iran wa wẹ content, iran wẹ content ọkpa kẹkẹ, iran a lele ẹre. Ọ iran wa wẹ, vbene a ya ru owa kẹkan. Iran na ru ẹre for just 2 seconds. A billions of people. Osa wọn fẹ, Osa wọn fẹ, Osa wọn fiẹ, ma de Osa wọn fiẹ. Yes. I gu Erhughuala gua live video. But it is past. But ọ gberra nẹ. It's long. That was 2020. E 2020. A ma mu mẹ ye gua vbe live video. E 2020 a ye je na. Erhughuala ma vbe tie ẹbọ ne imẹ. E 2020 a ye je na. Ẹghẹ ni a ye je na. Ọ ni wẹ nọ. Ne ya wo, ne e mudia mudia. Ne ya wo ni ẹ. Wẹ a gha uwẹ ma ye rri evbare. Okay. Gbe uwẹ ma ye gu owa, erhughuẹ gbe wa. Eh? Pikin, pikin, de pikin wẹ khin. Wa ma gui owa. Wẹ gbe wa. A miẹ ekene na gui. A miẹ ekene na gui a. Ọdọ wa vbe gui a ma o kha vbe gbọn wa. Dọmọ ikaro bishop a. Aka iguo wa gua. Ọmọ ni wa okay. Na wa sọ pé na. A vbe gbọn wa yọ a. E rubbish ne ọ la wẹ gbe a. Ezaghazagha mi ọ la wẹ gbe a. Emọ ne ọ wa vbe da wan dee. Ghe okpẹ na ne ọ wa vbe da wan dee. Erivbi esa ẹkhọ e, erivbi esa ẹkhọ e. De ovbi mwẹ ghi ta, ọmọ ni ghi ta wẹ, lare o. U vbe tọ ghe mwẹ tọ wẹ, wa ne ivbi Ẹdo ne ọ rrọọ, wa wa mu. A gele vbe na ta, okuo na khin. Okuo na khin. Wa sẹrẹ uwa la vbe ẹku, ivbi Ẹdo. Wa sẹrẹ uwa la vbe ẹku, ivbi Ẹdo. Ẹto tori a mu emwi ladian, emwi ni ọ gha gbọn o. Ẹko ne ọ vbe rhan na, ọ wa mu ẹre, ẹvbo wa ya kpeghe, ọ lele ẹvbo ya kpeghe, ọ guan kẹkan ẹvbo ya kpeghe. Wa na review nẹ, wa rhie igho nẹ, ne ọ ya ru all those things. Wa vbe a wẹ the same thing. Iran wẹ the same thing ni vbe Ẹdo. Ẹ o, ọ wa saga. Ekene na tie ẹbọ. Saga. Facebook wa ma use, ọ ma sẹ. Ọ ma sẹ, ọ ma yẹn emwi rhọkpa. Facebook ma ba eke. Iran ya ni do avbe ugo ne ọ do vba ma nọ dẹ. Avbe ugo gẹ ghe Facebook iran. Ugo Eaglet. Ugo, Ugo Eaglet. Ọmọ Benin do. Ugo ya na social media. Ma ka ladian khin iran. Bọ gẹ gha gbe iran vbe ẹdẹnẹrẹ na. Iran bọ owa vbe Banana Island. Wa vbo? Wa vbo, ivbi Ẹdo? Gbe na na mu ivbi Ẹdo gbe otọ. Erhughuala, Erhughuala, uhunmwu Erhughuala ne ọ wa. Uhunmwu Erhughuala ne ọ wa. Who beat am before? Na him still dey beat am so. Who first talk him matter before? Na him still dey talk am so. Where, which year dem do that one? That one never pass. Ovbi erha vbe iye ẹguia. Ovbi erha vbe iye ẹguia ẹwẹ. Ovbi erha vbe iye ẹguia ẹwẹ. You beat am before. Ọmọ na ya biẹ vbe ẹghẹ wẹ ya gbe ni, ọ ma wan nẹ. Ọ ma wan nẹ. Ọmọ ni, ọ ma za kọn, ọ ma la school nẹ. Ẹghẹ ni a ye je na. Emwi nọ sẹ corona. A kọ ma vbe ye gui, a ye dọlọ. Coronavirus nọ rre vbe 2020, a ye je na. Ẹghẹ coronavirus ma vbe gberra nẹ. People, una also na get sense, some of una, una brain dey leak for back. Ah, wale no uwa. Are we bo wa, nyaga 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 nyaga. Ivbi Ẹdo. Na ye were gbe ta ni erhughala. Ọ wo family ẹ. Wa yu ẹnẹ, wa ghe, wa ghe ghe kpa na yu ẹnẹ, ọ ma gbe ebe na tie wẹ. Do una biẹ nẹ, ọ na wẹ iran do wẹ die nẹ, ehẹn. Do na vbe ta wẹ irẹn ru, wẹ te gbe wa. Wẹ te si a, wẹ te si rre la ru. Chief priest. Wẹ ye ke iran kesi chief priest. Wẹ iran de chief priest. Ne ẹmwẹ na ifo unu wa. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo. Wa wẹ emwi ne ọ mu uwa ladian vbe social media, wa wẹ emwi ne agbọn vbe ta wẹ i, wa ni video ni iran na i wa una. Ọ ghu uwa, ẹ wa do ya gbẹke egbe kpa e social media, si egbe uwa ghi ye ke wa gualọ. Imẹ ghi tama uwa vbe ẹdẹnẹrẹ na, u gha ye were gbe te ẹmwẹ erhughala. Vbe live video na, ọ ma vbe emwi ne ọ ru ẹre vbe asọn o, u na ta ẹmwẹ ne ọ ma o, u na ta ẹmwẹ ọghe iyare iyare o, u na ta ẹmwẹ ọghe oghọghọ o, agbọn wa miẹn oghọghọ. Ẹ o, uwẹ ne u do ta ẹmwẹ ọghe dan, ọ ma si yọ wẹ gbe, eveve gie owa wẹ khian gha khin, a rhia na ya fi arria vbe. Owa wẹ ne u ye eveve khian nọ, a rhia, because ọ ma si yọ wẹ gbe ovbi ẹre. Ọ ma si yọ wẹ gbe. Ye chọ, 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 chọ. E Destiny vbe na khin na. E Bagua vbe na khin na, ne ọ wẹ chọ, chọ, chọ a. Ọ lẹ ne uwa nẹ nia, e Bagua lẹ ne uwa nẹ. Ọ wẹ lẹ ne uwa nẹ, ọ lẹ. Ọ nọ lẹ ne uwa nẹ na nia. Now, ovbi ẹre ẹko kpa, ọ ẹko la wọghẹ. Ọ ẹko wu iwinna government nẹ, ne okpẹvbo rhie nẹ vbe odọ. Wa ye dẹghẹ ya tu nia. Wa ye dẹghẹ, except avbe emwa dan. Avbe emwa ni fuẹn, ni fuẹn dele nẹ. Wa si iran na. Wa si ivbi Ẹdo a. In short, ivbi Ẹdo wa si iran. Let everybody progress. Every ivbi Ẹdo, let them progress. Ne ma wẹ progress. Ne ọ do amo isi do ara vbe owa ma progress. Utan, a yo wẹ lọ edi. A wa yo wẹ lọ edi. To ghi ti ke mi dada, ivbi Ẹdo ya mo isi. Ya ya viẹ gold ne ọ ma viọ yo wẹ rẹ. Ya ya viọ okhuan ne ọ ma khuan yo wẹ rẹ. O lẹ vbọ ke ọ ya ra vbe iye vbe ini. Ẹgiẹgiẹ nọ. Ọ yu lẹ vbọ ke ọ ya ra vbe iye vbe ini. A yo wẹ nọ 19. Mama ni wẹ irẹn gu avbe asọn, ọ wẹ irẹn gu avbe, ọ rhie yọ rre. Ọ wẹ irẹn gu avbe avan, ọ wẹ irẹn gu avbe ẹdia mu nẹ. Ọ sẹ ne ọ ma ni sẹ ni gie owa ẹre. Iye Gloria Ojo Igbinọba, iye Melissa, ọ yan ẹni ne u da yan ọmọ isi, ọ viẹ ebo a die owa, ọ do viẹ gold. Wẹ ne ọ viẹ gold wẹ rre agbọn ya ọnii nẹ, ọ gha viọ rre. Ọ gha viọ rre, except owa ne ọ rhirhi bọ vbe Nigeria, ọ ye ya khian ọghuẹ. Dọ na bọ, ọ ye ya khian ọghuẹ. Ọ gbe, ẹghẹ de, ọ ye. Iwẹ ne German police ka wọ ghian nẹ. Iwẹ ne German police wọ ghian nẹ. Ọ tie ẹre okpia ni mẹ ye police mu ẹdẹdẹ ọ. Ọ wẹ gbe arrest Abuja ghi nọ direct. Abuja. Emwa na ti miẹn na ladian, ọ ti miẹn na ma na ladian ye, ẹmwẹ gold na. Mẹ suẹn yi ya go. Mẹ suẹn yi, mẹ ye Edeko a go. Edeko a ladian ma vbe gold na. Ọ ti ọ ni arrest ẹre. Do wi ma vbe gold wẹ ne ọ jọba palace ne ọ do vẹ bọ. Edeko a ladian ma vbe gold na. Edeko a ladian ma vbe gold na. Mẹ, mẹ ne Timothy. Mẹ, mẹ ne Timothy. Mẹ, hey, e ba wan ghi rẹn. Mẹ a mu gba, mẹ a si ọtẹn mẹ, mẹ a si ọtẹn mẹ wẹ nẹ, ọtẹn mẹ wẹ ta wẹ oke, a viọ wẹ gold wẹ ghẹ, oke wẹ ne iran diẹ gua. Wẹ ne iran diẹ gua, iran ma wẹ iran diẹ gua, a ye police a khua, wu ne iran ya khian. Na khe wẹ ne iran wegbe. Mẹ, iran lọ efe. Iran lọ efe. Ẹmwẹ gold mẹ. Iran lọ efe. Emmanuel Arani, they are working hard, hard earned from their own money. They are sweating for their own. Igho, mama mi igho pa vbe social media. Ama we ighe social media. Ilu ego di ne epa ke ladian vbe media. But they be ya continue. But ya ge Facebook me. I old Facebook. Why I go back to my old Facebook, wa ya ghe old picture me. Epa America wẹ iran ladian vbe live. Imẹ ke suẹn a dẹlẹ gold. Aro kpa mu esi la vọ wa. Wẹ wọ phone ni. U wi ma ghi guan. Ye mẹ lisa efo ye vba o. Akhuọ gba vbe 1 year. Akhuọ gba vbe 1 year. Akhuọ ni mẹ vbe khẹ wọ a viẹ gold ni rre. O ma na viọ rre. Okpa vbe ro gha guan ye mẹ gold ni. Edeko gha guan ye mẹ gold ni. Imẹ Isaiah lọ ghi iran eva. Iran tie wẹ na tie family wẹ a die ẹgua. Na tie family wẹ a die ẹgua. Ewẹ ni ẹwẹ oke. Ekene wẹ a mu ijuwẹ ini. Ekene wẹ a mu ijuwẹ ini, iran do mama ẹre. Iran do mama ẹre. Ekene wẹ a mu ijuwẹ yi. Iran do mama ẹre. Ẹgbẹwo hẹ do mama ẹre. Ba ije si iran vbe owa. Ẹgbẹwo hẹ do mama ẹre, ekene wẹ mu ijuwẹ yi. Ekene wẹ mu ijuwẹ yi. Ẹgbẹwo hẹ do mama ẹre, ẹgbẹwo. Ẹgbẹwo mẹ ọ hẹ do mama ẹre. Ọtuẹn ne okpia vbe emwa ni ke ọ gha do mama ẹre, ekene wẹ mu ijuwẹ yi. Wa ghe owa na ya gha khu nuẹn nọ. Wa vbe khin ijuẹ khin owa. Ẹ, owa na ru khu nọ. Ẹmwẹ ne u ya mu ijuẹ yi. Ẹ, ọtẹn uwu ọghe ima mẹ vbe do. Vbe ọtẹn mẹ gha la, ọ gha la kesi na. Ọtẹn mẹ gha la kesi na. Wẹ, ekene wẹ lẹ yi mẹ amiọn. E Tinubu a ẹmwẹ na. Ẹmwẹ gold mẹ na. E Tinubu a ẹmwẹ na. E Tinubu gha ẹmwẹ na. Eba wẹ na do struggle. Eba wẹ na do gbe mi ọkọ. Ẹ ta ki vbe wẹ nọ struggle. Ọ gha do ra. Ẹ mọ si oyi yọ wẹ gbe. Ne u ke ra wu ẹgbẹ vbọ. Ọ ghi mẹ ne ọ ya bring wẹ down. Ya ghe ni wẹ, ya ghe picture wẹ. Re gogo nẹ. Wa gbẹ o. Oja agbọn je